Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lu bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei layơ bol lăng phim, đŏk sơ̆p hla bơar roi hơmon, na ôr pơma re yua kơ 'bôh hlĭch kơ tơdrong blư̆ truh ưh? Chăl arih lu bơ̆n kư̆m nhen thoi phim hăm lu tơdrong lu bơ̆n ưh kơ băt lê̆ adrol. Na đei minh tơdrong tơpă kăl hloh, tŏk bŏk tơdrong tơplih lăm teh đak 'nâu, 'Bok Kei-Dei oei pơgơ̆r, mă khan lăm tơdrong lăng nhen thoi iĕ hloh. Na kư̆m đei lăng minh tơdrong lu bơ̆n ngeh kơ bŭ bơih na tă kơ pơtơm đơ̆ng blŭng a Kră Yang yua wă pơdah tơ'bôh tơdrong yoch, pơm kơ lu bơ̆n gô tơ'bơ̆p dôm tơdrong kơnê̆ đơ̆ng rơih iŏk ưh kơ trŏ. Năr 'nâu, năr mă 21 khei 4, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer Devlin, kơ̆l bai Tơdrong kơnê̆ truh ưh kơ tam băt. Inh 'maih wă dêh kơ sơ̆p hla bơar roi hơmon hơyă, tơdrong hơmon pơtơm đơ̆ng tơm kơ tơdrong hơmon, na tŏ sĕt đĕch, pă đei tam băt, dôm tơdrong tơplih nhen thoi kial, tơ'bôh dôm lu tơdrong ưh kơ tam băt, pơm kơ bơyar măt lăng pơnhen tơ lăm hla bơar wă lăng pơtôch tơdrong sư thoi yơ. Đei dôm lu tơdrong dui ba lu bơ̆n đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ hloh, pơm tơplih tôm tơdrong lu bơ̆n lăng, na lu bơ̆n lăng kơnhăm kơ tơdrong nai phara kơ noh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơtơm đơ̆ng blŭng a thoi noh. Dôm kơ lu hlak lăm Sơ̆p hla bơar đei pơma tơdrong tơpă gah 'Bok Kei-Dei păng bơngai lui kơ Sư hơdai hăm tơdrong krưp dêh, chơt hơyă păng 'lơ̆ng rŏ. Lu bơ̆n pơhrăm iŏk dôm lu tơdrong đơ̆ng Kră Yang Tơ'ngla 'mêm mơnat truh tơ ưh adrô̆ dŏng pơklaih lu bơ̆n đĕch, mă bơtho tơ'bôh tơdrong arih kiơ̆ kơ Sư lăp đon đơ̆ng lăm dôm lu tơdrong hơmon, bơngai tơpă, tơdrong pơm tơpă lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei bơ̆ jang pran kơtang hloh đơ̆ng lăm tơdrong iĕ, kư̆m đei đơ̆ng dôm lu tơdrong dah đơ̆ng tơplih iĕ hloh đơ̆ng lăm tơdrong hơmon, pơm kơ tơdrong phara tih ăn kơ tơdrong pơtôch. Đei minh tơdrong hơmon hơyă dêh lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơ'bôh tơdrong pran kơtang kơ đơ̆ng tơdrong iĕ đĕch. Noh jơ̆ Samuel 2 chăl 11 păng 12. Lăm lu nơ̆r 'nâu, Đavit, bơngai 'Bok Kei-Dei lăp đon, drơ̆ng iŏk oei tơ lăm anih pơtao tơplih kơ lĕch năm tơblah. Sư jơ̆ pơtao tih pơgơ̆r dêh char pran kơtang. Mă lei kơplah lu linh pơtao oei tơblah wă pơwei tơdrong rơngei hiôk, pơtao oei lăm anih. Lăm minh phŭt đei jơhngơ̆m rơdu, Đavit lĕch tŏk tơ kơdeng na 'bôh minh 'nu bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng oei hum, na pơtao rơih iŏk minh tơdrong ưh kơ trŏ. Lăm jơ phŭt tơdrong 'maih wă kiơ̆ đơ̆ng kơdih iung, Đavit đei lơ bơngai drŏ kăn lăm anih sư mă lei ưh tam mă tơ'bĕnh tôm kơ tơdrong hưch wă sư. Sư pơm kiơ̆ kơ 'maih wă kơdih, rơhing wă kơ đei drŏ kăn 'lơ̆ng oei hum tơ kơpal kơdeng hnam bơngai nai. Tơdrong lăng ưh kơ trŏ noh chông ba sư drơ̆ng iŏk tơdrong glăi tơ anăp dơ̆ng. Noh jơ̆ pơm hloi. Pơtao krao bơngai đĭch bơ̆ jang sư năm apinh gah bơngai drŏ kăn mă sư đei lăng tông noh. Bơngai drŏ kăn noh bu, sư hăm gơh năm tơ inh ưh? Kơplah đei năm apinh, na băt kơ bơngai drŏ kăn 'lơ̆ng noh ưh kơ sĭ đei klo bơih đĕch ôh, mă minh 'nu bơngai akăn linh pơtao oei tơblah. Lei tơdrong noh hăm găn tơdrong pơrăm 'nâu ưh? Ưh, 'Bok Pơtao oei athei bơngai năm sơng iŏk drŏ kăn noh, na lu bơ̆n tơchĕng 'bôh tơdrong tơ anăp. Ưh kơ phara kiơ kơ tơdrong tơdă kơnê̆ tơ lăm tivi, na tơdrong hơmon oei đei noh đŏk mơ̆ng lăng kơnê̆ dêh. Sư sơng iŏk drŏ kăn noh, tep hơdai drŏ kăn noh, na drŏ kăn noh chhŭr nuih sơngon brŏk tơ hnam. 'Nâu jơ̆ tơdrong hơmon, tơdrong tơhưch dih băl lăm minh măng đei đơ̆ng lơ jơhnơr. Đavit sư jơ̆ yua tơdrong pơgơ̆r wă kơ đei kơ tơdrong kiơ̆ kơ jơhngơ̆m sư hưch wă bơih na puh tơweh bơngai noh. Đơ̆ng rŏng kơ Đavit đei bơih kơ sư bơngai drŏ kăn noh, rŏ lăng sư khan tơdrong hưch wă to noh ling lang jơ̆ ôn hlơp. Rŏ lăng sư ưh kơ sơngon kơ lăm kơmăng noh dah gah bơngai drŏ kăn noh dơ̆ng bơih. Mă lei đei tơdrong truh, bơngai drŏ kăn noh ưh kơ minh 'nu. Na drŏ kăn noh athei bơngai năm roi kơ pơtao. Dang ei pơtao đei kon wă wei rong. Minh tơdrong plơ̆ng gô tơ'bơ̆p, minh tơdrong truh kăl kơ hơmet. Lăp biơ̆ đĕch, tơdrong yoch lăm hlơp mă Đavit đei tơdă hơmet tơplih kơ sư ưh kơ đei layơ tơchĕng truh. Đơ̆ng tơdrong sư pơm gô pơdah tơƀôh đơ̆ng rŏng kơ 9 khei. Na đei proh hơmet tơdrong jang bơ, athei pơm tơƀôh hloi. Sư gô pơm kiơ, sư gô hơmet tơdrong glăi 'nâu thoi yơ? Tơplih kơ chu pŭ iŏk păng tơbral gah tơdrong ưh kơ kĕ pơgơ̆t, tơlĕch đĭ dôm tơdrong hơlĕnh đơ̆ng kơdih, pơtao rai sir hlŭng jrŭ hloh, rơih iŏk tơdrong kơnê̆ răm. Kơplah bơngai klo drŏ kăn oei wă brŏk đơ̆ng tơblah mă đơ̆ng Đavit athei, sư ưh kơ drơ̆ng iŏk hơdai dôm tơdrong pơm hơlĕnh klĕnh đơ̆ng pơtao. Na tuch luch tơdrong pơlôch dih băl, tôm tơdrong đơ̆ng tơpang ti bơngai Ƀok Kei-Dei lăp đon. Ưh kơ đei bu lui ngeh Đavit yua tơdrong kơnê̆ hăm bơngai linh kơdih. Truh tơ tơdrong lôch, yua iŏk tơdrong tơblah wă dŏng iŏk kơdih akâu. Rơđah dêh, Ƀok Kei-Dei ưh kơ lê̆ tơdrong noh hlôi hloh hiơt ôh. Nathan jơ̆ đĭch đam Kră Yang đei lăm tơdrong hơmon 'nâu. Ơ Đavit, ih tam kơtơ̆ng tơdrong 'nâu ưh? Minh 'nu bơngai mơdrŏng đei triu lơ, mă lei năm klĕ triu iĕ đơ̆ng bơngai dơnuh kơƀah, klĕ iŏk tơdrong 'lơ̆ng mă đe noh đei. Na tơdrong pơm đơ̆ng Đavit noh jơ̆ hil blĕk. Buăl hăm đei tơchĕng Ƀok Kei-Dei tơtreh kơ̆l kơplah lăng minh 'nu bơngai đei tơdrong yoch pơma roi kơdih ưh? Tơdrong hơmon đơ̆ng Nathan đei hơtŭt ƀơm Đavit, na kơplah pơtao pơma đang bơih, Nathan pơma khan kơ minh 'nu bơngai đei pơm yoch hăm nơ̆r Kră Yang, sư băt tôm tơdrong đêl pơm. Bơngai pơgơ̆r noh gô tơƀơ̆p tơdrong truh yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch kơdih. Ƀok Kei-Dei jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt, Sư gô hơmet kon Sư kơplah kon Sư oei lăm tơdrong yoch. Na kơnhăm đơ̆ng Kră Yang noh jơ̆ wă kơ bơngai yoch năm tơbral. Tơdrong pơm đơ̆ng lu bơ̆n noh kiơ? Mă khan lăm lu bơ̆n ưh kơ lơ pơm tơdrong yoch tih thoi noh, mă lei kư̆m 'nĕ kơ kơtul khan kơdih 'lơ̆ng hloh kơ bơngai nai, yua kơ kơdih tam mă pơ̆k huŏng thoi lu sư. Lu bơ̆n ưh kơ pơjing tơdrong arih hăm tơdrong pơting tơdrong kĕ pran hăm tơdrong rơdu bơngai nai. 'Lơ̆ng hloh lu bơ̆n kăl kơ tơchĕng pơwao nơ̆r 'nâu na răk lăm jơhngơ̆m. Kră Yang băt kơ tơdrong yoch lu bơ̆n na gô pơdah tơƀôh dôm lu tơdrong yoch, tơdah lu bơ̆n ưh kơ jah hơmet păng tơbral. Tơdrong kơnhăm đơ̆ng Kră Yang ba lu bơ̆n wih wơ̆t dơ̆ng tơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư, mă khan tơdrong yoch noh kiơ. Ƀă tơ kơpal plĕnh 'mêm kơ lu bơ̆n, ba ăn tơdrong hơmon tơpă kơ lu bơ̆n thoi âu. Wă kơ lu bơ̆n năm tơ lăm tơdrong arih 'lơ̆ng rơgoh hloh păng bơtho lu bơ̆n ƀôh hli krưp kơ tơdrong yoch. Lu bơ̆n ngăl adrin pơdŏng kơdih păng klơ̆p lê̆ tơdrong yoch tơplih kơ năm tơbral tơdrong yoch tơ Kră Yang. Mă khan đei tơdrong yoch kiơ kiơ, rŏ lăng lu bơ̆n gô tơƀơ̆p tơdrong tơplih lăm chăl arih ling lang. Kơplah đei lơ tơdrong rơih iŏk rim năr, 'nĕ kơ lăng hmă đĕch dôm lu tơdrong truh noh, yua kơ đơ̆ng tơdrong pơm gô mơ̆t lăm chăl arih lu bơ̆n kơplah lu bơ̆n ưh kơ răng kơchăng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ nơ̆r Ih năr 'nâu đei tơƀlŏk kơ kon gah tơdrong 'lơ̆ng rơgoh păng tơpăt đơ̆ng Ih. Apinh Ih huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ kư̆m đei dôm lu tơdrong tơchĕng kon ưh kơ 'lơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Kră Yang ơi, tơdah lăm jơhngơ̆m kon oei đei tơdrong yoch hlơp ayơ noh, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih bơtho păng ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih băt kơ tơbral, wă kơ kon gơh klaih đơ̆ng lăm tơdrong 'mêm Ih. Apinh pơwei jơ̆ng kon lăm rim năr, ăn kơ kon ling lang krăng kơchăng kơ dôm lu tơdrong pơhlŭ păng rơih iŏk trong Kră Yang lăp đon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'nĕ khan kơdih akâu 'lơ̆ng hloh kơ bơngai nai. Kră Yang ăn tơdrong truh kư̆m đei truh tơ tơdrong chhŭr nuih wă ba lu bơ̆n brŏk tơ Sư. Pơtrơp tơƀưh tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng tơpăt, 'nĕ kơ adrin dŏng kơdih păng pơklơ̆p lê̆, yua kơ tơdrong rơngei tơpă truh kơplah lu bơ̆n tơƀơ̆p tơdrong yoch hăm jơhngơ̆m ơh sơngon tơbral tơpă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.